Јакшылар ба, јерлештер, эфирде «Солундар», студияда Амыр Илкачинов. Бистиҥ бӱгӱнги јетирӱлерде. Куран айдыҥ 27-чи кӱнинеҥ ала Горно-Алтайск — Новосибирск деген ууламјыда ижин экинчи авиатартаачы баштайт. Тергее башчызы Александр Бердников ол аайынча бойыныҥ интернет-блогында кӱӱн-санаазын чыгара айтты. Ӧмӧ-јӧмӧ тузаланарыныҥ тӧс јери — Туулу Алтайда инжинирингтиҥ институдыныҥ башталарыныҥ баштапкы алтамдары. Тергеедеги экономикалык ӧзӱм аайынча министерстводо бу ууламјыда иштегендерге адалган институт керегинде јартамал куучын ӧткӱрдилер. Горно-Алтайскта мӧттиҥ тӧртинчи «Алтын адару» деп фестивали ӧтти. Бастыра республиканыҥ адару тудаачылары јуулыжып, јӱзӱн-башка бӱдӱмдӱ мӧттиҥ кӧрӱзин ӧткӱрдилер. Ӧзӱмниҥ јолында маргыжу. Куран айдыҥ 27-чи кӱнинеҥ ала Горно-Алтайск — Новосибирск деген ууламјыда ижин экинчи авиатартаачы баштайт. Тергее башчызы Александр Бердников бу керекти бойыныҥ интернет-блогында мынайда јартады. «Сила» деген авиакомпанияныҥ кей керептери бу ууламјыла јети кӱндӱкте беш катап учар ла оноҥ улам Сибирьдиҥ тӧс калазына кӱнӱҥ ле рейстер эдерге јараар. Мынаҥ улам бистиҥ улуска ла Туулу Алтайдыҥ айылчыларына республикага капшай једер аргалар ачылат. Тӧзӧлгӧн маргыжу шылтуузында билеттер баазы да быжу јабызаар деген ижемји бар. Келер јылда бис Москва јаар учарыныҥ сурагына чыгарыс. Тургуза ӧйдӧ ороонныҥ бир канча авиатартаачыларыла куучындар ӧткӱредис. Бу керек келер јайгы туристтер сезоны бажында бӱдӱп каларына иженедим. Качан Москванаҥ Алтай Республика јаар ла кайра учуштар 100 проценттик толо болуп турарда. Учуштар понедельник, вторник, среда, четверг ле суббот кӱндерде ӧткӱрилер. Пятница ла воскресен кӱндердеги кӧк айаска кӧдӱрилгенин чотко алгажын, S7 авиакомпания бу ууламјыла кажы ла кӱн кейге чыгар. 2011 јылга јетире кей колбу јогынаҥ Алтай Республика једерге кӱч тергее деп бодолгон ло аэропортты јаҥырткан кийнинде айалга кубулган. Горно-Алтайсктыҥ аэропорты бойыныҥ ижин 20 јыл кирези амыралта кийнинеҥ баштаган эди. Оноҥ озо ондо јаан јаҥырту иштер ӧткӱрилип ле учар чийӱ јаанадылган. Тургуза ӧйдӧ кей турлуга орто кемдӱ учактар отурар аргалу. Алтай Республикада туристтер тоозы јылдаҥ ла кӧптӧп турганы аэропорт ижиле колбулу. Быјыл Горно-Алтайсктагы аэропорт бойыныҥ клазында СНГ ороондор ичинде эҥ артык деп адаткан. Тургуза ӧйдӧ тергеелик башкару бистиҥ кей турлубыс телекейлик учур алынары јанынаҥ иштейт. Ӧмӧ-јӧмӧ тузаланарыныҥ тӧс јери — Туулу Алтайда инжинирингтиҥ институдыныҥ башталарыныҥ баштапкы алтамдары. Бу јер эм-тус эдер аргачылардыҥ ижине болужарыныҥ тӧзӧлгӧзи болот. Тергеедеги экономикалык ӧзӱм аайынча министерстводо бу ууламјыда иштегендерге адалган институт керегинде јартамал куучын ӧткӱрдилер. Инжинирингтиҥ тӧс јери. Мынайда адалган јаҥы ӱлекер 2018 јылдыҥ кичӱ изӱ айынаҥ ала тергее ичинде иштеп баштады. Ол кичӱ ле орто кеминде турган аргачылыктарды јӧмӧӧрине ууламјыланат. Текши ороон ичин алза, 45 мындый институт иштейт. Тергеениҥ јааны Александр Бердниковтыҥ темдектегениле, Туулу Алтайда бу тӧс јер камааныла кичӱ ле орто кеминде аргачылыктардыҥ техникалык белетенижи ӧзӱп, јаҥы продукция белетеп чыгарар учурлу. Эмди Горно-Алтайсктагы институт андый аргаларла аргачыларды јеткилдеп баштаар. Мында техникалык сертификат јеткилдештер, ижи кандый кеминде барарын кӧрӧр лӧ оноҥ до ӧскӧлӧри кирет. Тергеедеги экономика ла туризмди ӧскӱрери аайынча министерство иштерин эдип баштаганы јанынаҥ айдадылар. Быјыл бис Москванаҥ «Бизнес доверяет» деп компанияла кожо ӱч предприятиеге: «Биостимул», «Алтын суу» и индивидуальный предприниматель Заволоцкийге экспресс-оценка индекса технологической готовности ӧткӱргенибис. Оноҥ ӧскӧ буларга дезе анализ потенциала малого и среднего предпринимательства деп услугалар бергенибис. Бу иштердиҥ тӧс амадузы предпринимательдерге олордыҥ курч сурактарын кӧрӧри, потенциалын, ӧзӧтӧн аргаларын кӧрӧри. Аргачылардыҥ темдектегениле, мынаҥ озо бу иштерди олор бойлоры эдип туратан. Оны ӧткӱрерге чыгымы да јаан. Оныҥ учун бу јеткилдештерге олор сӱӱнип, оны тузаланарга албаданат. Экономика ла туризмди ӧскӱрери аайынча министерство бойы јанынаҥ аргачыларды ӧмӧ-јӧмӧ ишке кычырат. Сыгын айдыҥ учында олорго јаҥы јазалдар келери темдектелет. Мында ӧлӧҥ-чӧп белетеп садып турган ӧмӧликтер тузалу болуп турган ӧзӱмдерин кургадып, олорды ооктоп ло баштыктар сайын бӧлип турар аргалу болоры керегинде Минэкономиканыҥ ишчилери јетирет. Караҥ Атакаев, Байрам Алушкин, Батыр Еграшев, «Солундар». Јаҥы ӱредӱлӱ јылга ла ӱренеечилерди аларына орто ӱредӱлик тӧзӧлмӧлӧр база белетенет. Быјыл Маймадагы јурт ээлем техникум ла Горно-Алтайсктагы ӱредӱчилер белетеер колледжиниҥ ӱредӱлик кыптарында ла јадар тураларында јаан јазамал иштер ӧткӱрилген. 3 јыл кайра Маймадагы јурт ээлем техникумда 65 студент ӱренген эди. Тургуза ӧйдӧ 450-неҥ ажыра. Јурт ээлемде иштеер аргалу специалисттер белетеп турган тӧзӧлмӧ ар-јӧӧжӧлик тӧзӧлгӧзин, студенттерге ӱредӱлик ле јадын айалганы јаҥыртат. Быјыл бу ӱредӱлик јерде јаан јазамал иштер тӱгенет. Текши оныҥ чыгымы 5 миллион салковой кире болды. Иш ӱредӱлик корпустаҥ башталган. Бу техникумныҥ ончо корпустарында санитар колбулар бар. Јаҥы ӧйдиҥ технологиялары кийдирилери јанынаҥ иш база ӧткӱрилет. Бу јылдаҥ ала студенттерге электрон бӱдӱмле билим алар арга тӧзӧлгӧн. Техникумда 75 кижи тузаланар аргалу электрон библиотекалык системазы эдилген. Ончо ар-јӧӧжӧлик тӧзӧлгӧ бир јерде: ол СТО, маала ажын ӧскӱрер јылу комплекс, автодром, трактородром. Техникумныҥ јааны Александр Чеконов практика ӧткӱрер корпустыҥ јабынтызын солыырга башкару јакшы јӧмӧлтӧ эткен деп айтты. Ол арга тергее башчызы Александр Бердниковтыҥ јакарганыла чыгарылган. Горно-Алтайсктагы ӱредӱчилер белетеер колледж быјыл 10 миллион кире акчага јазамал иштер ӧткӱрген. Бу ӱредӱлӱ јердиҥ јааны Ольга Облецованыҥ темдектегениле, ремонт јаҥыс ла јай ӧйинде ӧткӱрилбей турган, бу иш јыл туркунына эдилет. Ончо ӱренер кыптар јазалган, «Јарамыкту айалга» деп программа аайынча јаҥы јепселдер алынган. Тӧс спорт тазыктыру алар кыптаҥ ӧскӧ мында јаҥы зал база болор. Быјыл ончо керектӱ јепселдер алылып, тренажер залга кып белетелген. Ӱредӱчилер белетеер колледж федерал билим министерствоныҥ грантыныҥ јеҥӱчилдериниҥ тоозына кирген. Бу аргалар ӧрт болдыртпас система, ширтӱ камералар аларына, ар-јӧӧжӧлик ле ӱредӱлик тӧзӧлгӧлӧр јаҥыртарына барар. Сыгын айдыҥ 1-кы кӱнинеҥ ала бу тӧзӧлмӧлӧрдӧ 1,5 муҥнаҥ ажыра студенттер ӱренип баштаар. Јакшынак айалга тӧзӧлгӧн, јӱк ӱренери артат. Ороонныҥ алты тергеезинеҥ келген волонтерлор Кадын заповедникте орык јол јазады. Орус географический биригӱниҥ волонтер лагерьлеринде туружары аайынча талдаштарды ӧткӧн 10 доброволец заповедниктиҥ Мульта бӧлӱгинде 2 неделеге амырап иштеген. Бойыныҥ кӱӱн-санаазыла олор бистиҥ сӱр согуучы ӧмӧликле ӱлешти. Кадын биосфер заповедникте 2 неделениҥ туркунына иштеп келген доброволецтер тоозында Москва, Волгоград, Томск областьтардыҥ, Краснодар крайдыҥ, Крым ла Беларусь Республиканыҥ јииттери. Орус географиялык биригӱниҥ волонтер лагерьлеринде иштеерине конкурс-талдаш ӧткӧн 10 кижи 2 неделеге једимдӱ амырап иштеди. Олордыҥ темдектегениле, конкуренция јаан болгон, нениҥ учун дезе бир јерге 20 кижи јӱткӱген. Волонтерлор Поперечный сууныҥ јанындагы орык јолды јазап, ого аҥылу темдектер тургусты. Анайда ок текпиштер јазайла, амыраар јерлерде от салгыштар ла одын белетеген. Олор Ӱстӱги Мультаныҥ кӧли јаар уланган орык јолды арутап, ай-кӱнниҥ айалгазына тыҥ ајарбай иштедилер. Москва облазынаҥ келген Иван Шамаланыҥ темдектегениле, волонтерство олорго јаҥыс ла 5 саат иш эмес, је анайда ок ар-бӱткенниҥ ортозында амыраар јакшынак эп-арга болгон. Иштерин тӱгезип, кайра бурулган доброволецтерге Оймон ичиле таныштыру экскурсия ӧткӱрилди. Олор Ӱч-Сӱмерди ајыктап, Ӱстӱги-Оймон јуртта тӱӱки ле кеендиктиҥ, анайда ок Рерихтердиҥ билезиниҥ музейлериле таныжып, «Самоцветы» деп саду-кӧрӱ јерге јӱрдилер. Волгоград облазынаҥ келген Юрий Камбаров эки катап археологиялык экспедицияларга јӱрген де болзо, мындый ӱлекерде баштапкы катап туружадым деп темдектейт. Орус географиялык биригӱниҥ волонтер лагери Кадын заповедникте президенттиҥ грант јӧмӧлтӧзи аайынча иштеген. Сменаныҥ баштапкы бӧлӱги заповедниктиҥ јаантайынгы болушчылары, Кӧксуу-Оозындагы отраслевой технологиялардыҥ техникумында ӱренип турган доброволецтердиҥ турушканыла ӧтти. Баштапкы ла катап бистиҥ заповедникке бу ла бистиҥ Кӧксуу-Оозы аймактыҥ јииттери јуулыжып болушкан, Кӧксуунуҥ техникумыныҥ балдары, качылары барып, тропаларда иштегилеген. Оноҥ ло кийнинеҥ дезе бу ууламјы тын алынып, тебинип барды. Оныҥ кийнинеҥ дезе эмди бис јылдыҥ ла Русский географический обществоло иштеп јадыс, Российский технологический университетле иштеп јадыс. Јылдаҥ јылга болушчылардыҥ тоозы кӧптӧп јат. Быјылгы јайда заповедникте 50-неҥ артык кижи болды. Јай туркунына заповедникте текши ӱч волонтер смена ӧдӱп, оныҥ ижине 50-неҥ ажыра кижи турушты. Корулу јер једерге кӱч ле тууларлу болгоннаҥ улам ого кажы ла турист барып болбос. Је иштеҥкей јииттердиҥ болужыла кӧп орык јолдор арчылып јазалган. Јазамал иштердиҥ турулталарыла «Мульта-2018» сменаныҥ туружаачыларына кӧдӱриҥилӱ айалгада заповедный волонтердыҥ паспортторы табыштырылды. Ол документ-чаазындарга ороонныҥ ӧскӧ дӧ заповедниктери ле эл парктарына болушканын керелеген темдектер тургузарга јараар. Спасибо, Катунский! Тана Константинова, Анна Скороходова, Артур Самыров, «Солундар». 500-ке јуук культуралык мероприятие, эҥ ле јаан ла учурлузы Эл-Ойын. Улаган аймакта бу јарым јылдыкта кеендик ууламјы сӱреен байлык болды. Ӧрӧги аймактыҥ ӧмӧликтери башка-башка кӧрӱлерде јеҥӱлӱ турушкан деп темдектеер керек. Ол тоодо Сибирь федерал округта аймактыҥ бијечилери бийик једимдерге јеткен. Эл-Ойын-2018. Тергееде эҥ јаан быјылгы мероприятие Улаган аймактыҥ Межелик ӧзӧгинде ӧткӧн. Ого канча айлар ла туружаачылар ла байрамныҥ ээлери белетенген. Специалисттердиҥ айтканыла, бу ӧрӧги муниципал тӧзӧлмӧ бийик кеминде Эл-Ойынды ӧткӱрерге сӱреен јаан иш эткендер. Алтай калыктыҥ бастыра чӱм-јаҥдары мында ајаруга алынган. Аймактыҥ культура, јашӧскӱрим ле спорт бӧлӱгиниҥ јааны Илья Куюков айтканыла, бу керекте јаҥыс ла јербойыныҥ башкартузыныҥ эмес, је анайда ок республиканыҥ башкарузыныҥ, культура министерствоныҥ ла ӧскӧлӧриниҥ де ӱлӱзи. Бери айылдап келгендерге байрам коркуш јараган. Бу ок ӧйдӧ маргаандарда јеҥӱчилдер база болор учурлу. Оноҥ до улам эҥ артык болорго бастыразы јӱткӱген деп айтса, јастыра болбос. Ол ло кӱрештиҥ башка-башка бӱдӱмдеринде Улаган аймактыҥ спортчылары јӱк ле Туулу Алтайда эмес, элбеде гран да ары јанында јарлу. Је бу байрамга олор база аҥылу белетенгендер. Эл-Ойынныҥ быјылгы ээлери спорттыҥ эл бӱдӱмдеринде бойлорын эҥ јакшынак эдип кӧргӱскен. Онойып, Улаган аймактыҥ јуунты ӧмӧлиги текши турулталар аайынча баштапкы јерге чыга бергендер. Ол јаан једим эмей. Аймакта кеендикти элбеде алганда, 11 клуб, 50-ге јуук јайаандык ӧмӧликтер иштейт. Олорго јаан да јашту, бала да барка јӱрет. Беш ӧмӧлик «эл» деп атту. Быјыл бу јердиҥ «Чейне» ансамбли Сибирь федерал тергееде эл бије аайынча јеҥӱчил болгон. Калкинниҥ сыйы «Эзин» деген эстрадалык-фольклор ӧмӧликтиҥ башкараачызына Алан Темеевке берилген. Јыл туркунына муниципал тӧзӧлмӧниҥ культура байзыҥдарына кӱӱлик ойноткылар алынган. Айдарда, ӧрӧги аймактыҥ эл-јоны байлык јайаандык јӱрӱмиле тергее ичинде аҥыланып турган дезе, јастыра болбос. Јайдыҥ тату байрамы. Бистиҥ тергееде мӧттиҥ тӧртинчи «Алтын адару» деп фестиваль ӧтти. Бастыра республиканыҥ адару тудаачылары јуулыжып, јӱзӱн-башка бӱдӱмдӱ мӧттиҥ кӧрӱзин ӧткӱрдилер. Кӱӱнзегендер бу тату курсакты амзап, јараганын садып алар аргалу болды. Элбеде келер кӧрӱлмеде. Туулу Алтайдыҥ тату мӧди ыраак талаларда јаан суруда. Бистиҥ адару тудаачылар бу ишти јакшы апарып јатканыныҥ ол једимдӱ турултазы. Тӧртинчи катап ӧдӱп јаткан фестивальга бастыра ижи кӧндӱгип калган 50-неҥ ажыра адаручылар јуулышкан. Бистиҥ јерлештерисле теҥ-тай Алтай крайдыҥ коштой јаткан аймактарыныҥ аргачылары болды. Алтай Республикада јыл туркунына 600 тонна мӧт јуулат. Оны 16 муҥ адаруныҥ билези јууйт. Бу тату, 10-ноҥ ажыра бӱдӱмдӱ курсак садуда сӱреен суруда. «Алтын адару» фестивальдыҥ јылдаҥ јылга кӧрӧӧчилери де, туружаачылары да кӧптӧйт. Бастыра јуулган улусты тергее башчы Александр Бердниковтыҥ, башкаруныҥ адынаҥ экономика ӧзӱминиҥ министриниҥ баштапкы ордынчызы Вячеслав Тупикин уткып, бисте бу тату курсак экологиялык ару, ол бастыра тергеелерде суруда. Керек дезе Кыдаттыҥ аргачылары бистиҥ адаручылардыҥ ижиле соныркап, олорло колбу тудуп иштеерге кӱӱнзегенин угусты. Оныҥ да учун бӱгӱн олор биригип, кооперация тӧзӧп иштезе, оныҥ турултазы јаан једимдер экелеринде алаҥзу јок деп, министрдиҥ баштапкы ордынчызы темдектеген. Кӱлер Такачаков бу ишке кӧндӱгип барганы удабаган да болзо, оныҥ пасеказы тергеебисте эҥ артыктардыҥ тоозында. Аргачы јылда 2-3 тонна мӧт јууйт. Быјыл да оныҥ јууп алган мӧди чыҥдыйы бийик деп, эҥ артыктардыҥ тоозына кирди. Мӧттиҥ байрамында кӧп улус билезиле келип, тату курсак амзап, ойын-јыргал кӧрдилер. Бӱгӱн эде бистиҥ калада мындый јаан ярмарка болуп јаткан мӧттиҥ деп, оныҥ учун бӱгӱн келеле, кӧрӱп иштеп, эҥ артыгын талдап аларыс па кандый, је оны айылга једеле јип кӧрӧрис, јакшы ба, јок по деп. Ӧткӱре кӧп јибей јадырыс, је чайга кожуп, кезик ӧйдӧ тегин де оны јип, оныла соныркап, амтамын кӧрӱп, јип ле јадырыс мӧтти. Бу тату курсакты кичинек болчомдорло теҥ јаан да улус соныркап, сӱӱп турганы јарт. Бӱгӱн бу јарымкада мӧттӧҥ белетелген эм-тус база садылды. Мен мӧттиҥ ярмарказына келгем. Мӧттӧҥ эткен аш-курсак, алама-шикир јиирге сӱӱп јадым, мӧтти сӱӱп јадым. Кузукту эмдер, кузукту аш-курсак, кремдер бар, эмдер. Эм-том, бастыра мӧттӧҥ эдилген эдимдер кӧрӱп келдим. Кажы ла јыл ӧткӱрилип турган јарымка јаҥжыгып барганы сӱӱндирет. Бистиҥ тергеениҥ аргачыларыныҥ бу амтамду курсагы ыраак ӧскӧ талаларда, ороондордо јаан суруда. Адару тудаачылардыҥ ижи бӱгӱнги ӧйдӧ сӱреен једимдӱ ле кӱндӱлӱ. Келер ӧйгӧ кажы ла аргачы јаан амадулар тургузат. Лора Тайлунова, Байрам Алушкин, «Солундар». Бистиҥ солундар учына јетти, келер тушташуларга јетире, јакшы болзын. Јакшылар ба, кӱндӱлӱ јерлештер! Кӱнниҥ аайын шиҥдеер тӧс јердиҥ јетиргениле, республикада бӱгӱн тӱнде, эртен тӱште кубулгак булутту кӱн турар. Тӱнде јааш јаабас, тӱште кезик аймактарда јаар, кӱкӱртеер. Салкын кубулып согор, экпини секундта 16 метрге једер. Кейдиҥ јылузы тӱнде 11-16 градус болор. Эртен тӱште кейдиҥ јылузы 25-30 градуска једер. Калада бӱгӱн тӱнде ле эртен тӱште кубулгак булутту кӱн турар. Тӱнде јааш јаабас, тӱште јаар, араайынаҥ салкындаар. Экпини секундта 13 метрге једер. Тӱнде кейдиҥ јылузы 13-15 градус болор. Эртен тӱште кейдиҥ јылузы 27-29 градуска једер. Эзен-амыр отураар, јакшы болзын.